Imennayen-nneɣ iɛezzan, sslam Rebbi ɣif-wen, d mreḥba yis-wen ɣer ineɣmisen n tdeggat n wass-ad. Ad nzwir s lɛanawin. Ljaliya tameɣrabit tsul ukan da ttɛayad ɣer tmizar n berra dart ma zzrin lweqt n usgunfu g tmazirt-nnes tareṣlit n Lmeɣrib. Deg ddɛut n Surya, lkungris la yessuxir titi tra ad teg Marikan i tmazirt n Surya. G Uẓru ttucemlent assenaṭ tiwriwin n wegdud n itgel g twala-nnes tis rebɛa. Zeg Ssɛidiya niwi-d yiwen uruportaj ɣef lbeḥr n Ssɛidiya n tɛecaqen ku n imerrayen zi jaj d berra n tmazirt. Mreḥba yis-wen i lmert ḍnin. Ad nesfal s ineɣmisen igeldan, g tɛellem lwizara n lɛedl d lḥurriyat mas ṣaḥib ljalala agellid Muḥemmed Wis Sḍis, axatar n lmejlis anafella n lqaḍa, iwca lmuwafaqa-nnes imeqquren xef tewriwin n lmejlis g twala-nnes lɛadiya ittusfalen ass n 21 jumada tamezwarut 1434 hijriya, imsasan d 2 abril 2013. G inna ljalala agellid mas yafutin n ugraw n lmejlis siwlen dig-s xef lantrit d tterqiya d tteɛyin g lmanaṣib imeqquren g tella tmasayt takswat d tteɛyin g lmeḥkama n nneqḍ d usmutti neɣ d lintiqalat d usrebba neɣ d ttadib d tteɛyin n lquḍat ujdiden. Ad neddu ɣer temdint n Ṭanja, g mi tsul ukan ljaliya tameɣrabit da ttɛayad ɣer tmizar n berra dart ma zzrin lweqt n usgunfu d uyur n Remḍan ambarc d lɛid ameẓyan n imsasan aseggas-ad d uzemz n unebdu. Ayd leḥbab d lahel d imeddukal ssaran, fewjen, zrin lweqt iɣudan g iɣil n lahel-nsen g tmazirt-nsen tareṣlit n Lmeɣrib. Ad nissin ugar d Ḥayat Nejmi. 356 alef n imudduten d 270 alef n ṭṭumubinat iffɣen x tewwart n remwi n merwas n Ṭanja, zi imeɣrabiyen itɛaqaben ɣa tmura mani teddaren, 37 imudduten ku ass d 11 n iɣerruba kessin zi Ṭanja ɣa Lxuzirat n Ispanya. ها دوزنا العطلة بخير، الحمد لله، مزيان، وراحنا غاديين. الحمد لله، دروك حنا 30 عام تنقودوا الطريق، لا بقوم إلا، والله الحمد لله، ولينا أوروبا دروك. آ خويا، داز زوينة مع العائلة والحباب والصحاب، والحمد لله دوزنا الموسم، دوزنا كل شي، يعني، داك الشي بالفرحة. Aṭṭas n tizemmar i tmarnint bac ad afen imudduten rraḥt-nsen u ad safan di raman, bac ad awḍen ɣer xedmet-nsen d tudert-nsen di tmura n berra manis d-usin. قصد التقليص من مدة الانتظار، تم اعتماد Afad ad ur ten-nettačča ad teqqen, sekras n yiwet la carte iẓlin nɣ d bitaqa muweḥḥada si 28 ɣuct ar 2 sibṭumbr i snat tedrawin nɣ d ccarikat. Winna nni timɣurt la carte ḍḍan kay ccarika zedduɣ, da kecmen s lbaṭu amezgurun ad ikecmen, afad ad ur teqqen bezzaf n umur dɣi ki kud yin winna yettuɣun. تقليص من مدة الانتظار. الذروة غادا تخف في هاد الأيام القادمة. Tasentut n Muḥemmed Lxamis n umyawas nettat i d-yucin fus tameqqrant i lɛamaliya-ya n twasit d temriḥt n tarwa n ljaliya. Tasentut-a i rebda tegg tizemmar ussujjad kura aseggas timesrayin i teḥtaj amutiya. Nsul g ineɣmisen n tmazirt-nneɣ, g tessufeɣ lwizara n berra d umɛawan mas Lmeɣrib thewwel-it, tesqelq-it cigan ddɛut n Surya. La yesseqcan, ur iqbil lmejriyat d tmenɣiwt d uhejjam iceqqan iga lɛesker iḍfurren nniḍam n Surya s sslaḥ akimawi xef imezdaɣ n Lɣuṭa uneqqer. G icebber Lmeɣrib g rray-nnes mas nniḍam n Surya idda ad ixelleṣ tigi ɣlan i wiyad n ttɛeddu itteg xef imadaniyin, d netta ay d-igan ssabab i wiyad yujrun g wacal n Surya. Amkin ay d-yiwi lbalaɣ mas tageldit n Lmeɣrib la ḍfar imaynuten n tmukrisin yujrun g Surya, g idda Lmeɣrib ad itamma g umciwar itteg ayd aytmas g ljamiɛa n tmizar n Waɛraben, bar ad afen ca irẓẓumen ɣa yeg lḥedd i ddɛut n Surya. La nettɣima s wabda g ddɛut n Surya, g ttusfal ffir uzal ass-ad n lḥedd g Lqahira tiwriwin n twala tis 140 n lmejlis n ljamiɛa n tmizar n Waɛraben, d zeg tneqqaḍ timezwura xef ɣa yettumrara rray g twala-yad imaynuten tisin tmazirt n Surya, d urezzu xef iberdan d ireẓẓumen ɣa yessenjmen imezdaɣ imadaniyin isuriyin zeg imenɣan d ttɛeddu ɣif-sen itteg lɛesker iḍfurren i Baccar Al-Asad. G idis n iɣujban n tmukrisin g mi tidirt tmizar n Waɛraben, g iger n tsertit d laman d tdamsa d imenɣan inger Waɛraben d Isṛayil d lmufawaḍat inger Falasṭin d Isṛayil d tɣawsiwin ḍnin yizdin s umaḍal aɛrabi. Ffir ma ittuqnen iberdan n umsawaḍ ayd Baccar Al-Asad akad isbedd ttɛeddu d lmejriyat n ihejjamen d tmenɣiwt n imezdaɣ imadaniyin, d ffir ma ur msasan tmizar xef rray n ukeččum n lɛesker n Naṭu ɣer Surya, ur tufi Marikan ca ubrid bnidas xas ad tekcem weḥdas tazal lɛesker-nnes ad iwwet Surya, maca lkungris ur as-iwci asid azegza, issuter zig-s ad traja cwit s uxir titi n tra ad teg ḥma ad tɛaqeb nniḍam. Ad nissin ugar d Saɛid Lbuɛezzawi. Ittir rrayes n Mirikan g yan ttaqrir yuzen i lkungris assenaṭ n ssebt afad ad as-ic asid azegza afad ad iwt Surya. Titi-ad tusa-d xef lḥsab inna Barak Obama mas Baccar al-Asad issexdem sslaḥ n lkimawi xef imezdaɣ, s umata titi taneggarut ay ittunɣa wattayn n 1000 zi imezdaɣ n Surya g 21 seg wayyur-ddaɣ izrin. Rray ad issusem imezdaɣ lumen wid isrḥel ɣer iqiḍan n Zeɛtari d wiyaḍ inḍun ɣer Lɛiraq, ittinin mas sul ad tgunin titi n Mirikan xef lɛesker n Baccar al-Assad, afad ad tusbeddin xlaṣ s idammen ittazzlan ku yas i izniqen. Illa umcebbar gar lǧayc lḥur zi temnaḍt d lɛesker n niḍam zi temnaḍt yaḍnin. Rray ad maca lmurtaḍa zi temnaḍt n umawas n berra n tmazirt n Mirikan innan mas ttaḥalil timezwura sḍahrent mas lɣaz n laɛṣab sarin ittussexdam i lhujum n lkimawi xef imezdaɣ g wayyur d aɣ izrin, s umata g temdint n Dimacq. Ar tɣima tasast i Surya tsul imci n natya waxxa tuyan ciyan n tzemmar zi ciyan n tmizar afad ad tufuk ddɛut n Surya, maca inna iḍher isul yad iɣezzif. S umata ḍart ma ittsnḍu Mirikan titi-ns xef Surya, d umcebbar isul i ciyan n temnaḍin lumen lḥeyy Jubar i Dimacq, g ittunɣan ciyan zi imezdaɣ ku yas. ومن خلالها الجيش العربي السوري. Inɣmisen n tmizar n umaḍal ḍnin, niwi-ten-id zeg Turkiya, Ṣṣin, Mirikan d Ifriqya, tafasit d Kawtar Azirar. Munen ruruf n yiwdan di Istanbul s lmunasaba n wass amaḍlan n ufra, mani ggin ssenser s yiwdan di wazzay n Taqsim, mani traɣan s belli wa qbiren adaf s rɛeskar di Surya, amcan-a i tuɣa yessnen qber iraɣiten kuntra i rrayes umawas aṭurki. Yiweḍ rḥedd n waman deg ij n uɣezdis zi Ččina, x iɣzar n Heilongjiang, ɣa ij n rḥedd wa t-yiwiḍ ɛemmas, di rwes n ḥemret n irimam n yimɣan i tessen tamurt-a ɣa wani 10 iseggusa, irimam nna isɣaqen ibriden d rɣiǧes n tfeǧǧaḥt. Ɣa mani tsiɣin tizemmar ḥuma ad yiri usexsi n timessi yaɣin di Kalifuṛnya, itwaḥsaben zi iḥerruqen imeqqranen n taganin di umcan-a, iwḍen ɣa umcan usari n Yosemite anamur, mamec yiweḍ ɣa lbaraj n waman issakwaḍen aman ɣa San Francisco. Yeffeɣ-d tanbaḍt n wadday n Ifriqya deg ij unqis belli Nelson Mandela, rrayes n tmurt-a iɛdun, yeffeɣ-d ass-a zi sbiṭar ɣa wani umi tuɣa iddawa x rehrac n yidman, u idur ɣa taddart-nnes mani ɣa yaf ḥeṭṭu di jjen cnawen n sbiṭar. Ad nɛid ɣer inɣmisen n tmazirt-nneɣ, ad neddu ɣer Warzazat g mi mmuten xemsa n medden, tursen 10 ḍnin turst n lemxidert deg leksida yejran ass-ad lḥedd deg Warzazat, g nnan inabdaden n tnilayad mas leksida tejra deg lǧamaɛa lqarawiya Ɣessat deg lweqt deg mi ttuti ic n ṭṭunubil deg wasif iɣzan xef 200 mitr. Zeg Warzazat a nsun muti ɣer Laṭlas Anammas, s umata ɣer Ayt Sadden. Deg idis n twiriwin n ugdud n Ayt Sadden iḍfur i leqlim n Sefru, la tusɣiman caygan n igrawen n ussilɣ xef temnaḍt s umata, iǧ ugraw n ussisin d usnɛet i lfayt ifellaḥen, nɣa ad sfayden zeg wahli n lumur g iger n tfellaḥt, ayen iddan ad izzaz deg tfellaḥt n tnilayad. Ad nisin ugar d Zuhra Meḥjubi, Zuhayr Buhal. Ittas-d ugraw-ad n tfellaḥt inger n twiriwin s mi ixulef ugdud n irden n Ayt Sadden. Ifellaḥen n mnaṭ ḥaḍren aḥma ad sfayden seg caygan n inɣmisen iddan ad ten-infaɛ, aḥma ad silin s tayafutin n tfellaḥt-nsen. Yut lwerca nag tawal xef ddura zziraɛya, mism ixessa ad ddun ifellaḥen, la tsenɛat i ifellaḥen mism a ɣa xedmen tamazirt-nsen, mism a ɣa t-sewjden s tḥerrat, s lemdawya n lmezruɛat-nsen. Nextitin ttuḍiḥat n nexcan, canax qaḥ mezyan, لأن next tsenɛat qaḥ, illa lwaqiɛ، جميع الأدويات، جميع الأسمدة، جميع الأدويات، جميع الحشرات qaḥ. بالنسبة للأدوية ديالنا ɣlan-axt qbil, txebru next qbil, l'engrais dig ttaman, zzreɛ dig ttaman, askal weqt unebdu la nezzenz ttaman naqes. القمح والشعير. Lxubara n tfellaḥt llan g lmiɛad, aḥma ad jawben xef kull iseqsiten n ifellaḥen. Sneɛten-asen iberdan n mi ixeṣṣ ad ten-ḍfaren, ad taf ad sweɣlun tafellaḥt-nsen, skecmen ɣif-s iberdan imaynuten, nɣa ad ǧǧen tafellaḥt-nsen ad tig taɛṣrit, tamẓ adɣar-ns jaj n ssuq. أولا هو التعريف بخصوبة التربة بالنسبة للفلاحة، الخصوبة التربة بصفة إجمالية، ماشي غير الاعتناء باستعمال ديال الأسمدة. ثانيا، المحور الثاني غادي نطرقوا فيه الأهمية ديال التحاليل ديال التربة بالنسبة لهاد التسميد المعقلن. Deg idis ugraw-ad n tfellaḥt, tettwag yut lwerca n uselmed i lfayt n tmeṭṭut tamaziɣt, ad taf ad tissin mamec ixeṣṣ ad tig aḥma ad tɛawen ixef-nnes d ayt uxxam-nnes, tamu yad nettat g usili n admsa n mnaṭ. فرحت بزاف باش نشوف هدوك العيالات كلهم بأن عندهم واحد le potentiel، عندهم الكنز في يديهم. وتمنيت vraiment من قلبي بأن أنا منين عندي الفن التشكيلي في اللوحة ديالي يقدروا يعاودوها في le tapis. خصوصا بالنسبة لزراعة. Agdud n Ayt Sadden isul itstama tiwiriwin-nnes. Lbarnamaj useggas-ad ixulef, iɣi ad ismun inger n tussna d uẓawan, ad yaf ad iserḍu kul imezdaɣ n Mɣer. الأمراض هادو العلاج ديالها كيتم على مستوى Zeg Laṭlas Anammas nɛid ɣer Rrbaṭ, s umata ɣer temdint n Sala Lǧadida, g mi yessemɣer nnadi ameɣrabi n lqisat sin imarrayen imeɣrabiyn itaryin lqisat, anaẓur d umarray Ɛebdelwaḥed Lḥejjawi d umarray Muḥemmed Amulid, nna itaryin ugar n 20 useggas-n aya lqisat n tussna d umezruy d tudert d tsertit. Tenna yumẓen adɣar axswat jaj n tɣawsiwin n lɛilm, s umata g iger n tẓuri n ladab. A nisin ugar d Ḥayat Nejmi. Ij usemɣer itwaggen i imarraten imeɣrabin Muḥemmed Umulid isuffɣen cayen n tqessisin d Ɛebdelwaḥed Lḥejjawi itwassnen deg yiyyar n tẓuri d izlan, igwad ismun tiqessisin n Siyura g ij udlis s umɛawan n nnadi n tqessist n Lmeɣrib. Imarraten-a iggin isuraf mɣan g yiyyar n tqessist tameẓyant. Ad nesnimmirx nadi lqissa g Lmeɣrib, nna i yucan afus, idfeɛ-i ɣer dat, fad ad ssufɣex tiqsisin timeẓyanin nna uriɣ g yan lektab, ncallah. هي مبادرة طبعا ترفع من معنوية الكاتب. Tamazzalt-ad ar tessili ɣer lmeɛnawiyat n umarra. S lawan akk, nekkni nedder ɣ yat tassast n tɣuri. Nekki ar ttannayɣ mazd ixeṣṣa ad nefk yat twuri iɣudan afad ad ɣrin midden. حتى ندفعه إلى المزيد من القراءة. Nnadi n tqessist n Lmeɣrib iteggen aṭṭas n tizemmar, ḥima ad issaɣ tfawt x imarraten iqburen d imaynuten, zi iḥudriyen d imɣaren, u ticc-asen afus bac ad uyaren ɣer zdat. لقاء اليوم على شرف Anmuggar n ɣass-ad issemɣer sin imarraten imeɣribin lli fkan kigan x teqsist tameɣribit, lliɣ fkan yan waddur ameqqran. Netni fkan ɣ ma iteggan 20 n useggas tugt n tiwuriwin ɣ iger n tirra n teqsist tameɣribit s tirra-nsen icwan. بنتاجاتهم القصصية المتميزة. Rhimet mɣan i ticc nnadi n tqessist n Lmeɣrib i yimarraten d ij n ṭṭawart n tsefraḥ u tarra taynit i uyiyyar n tqessist. Ad nɛid ɣer Laṭlas Anammas, ad neddu ɣer temdint n Uẓru, nna imsafaḍen asennaṭ d ugdud n itgel, nna isexsin aseggas-ad tacmiɛt-nnes tis rebɛa s caygan n tɣemriwin d tẓuri n uḥidus d izlan d taḍsa, g mi amun wahli n inaẓuren ityassen jaj n tmazirt. Amkinni ittusemɣar ccar d ineɣmasen g iger n liɛlam anamur. Ad nisin ugar d Faṭima Buṣebri, Murad Ɛerban. Msafaḍen imezdaɣ n Uẓru asennaṭ d ugdud n atgel, nna walfen x teɣzi n rebɛa wussan, meqqar ur issexan. Zrin dig-s lweqt iɣudan, s tɛellalt neɣd ssehra iheyyan, g mi amun caygan n trebbaɛin n uḥidus d inaẓuren n lweṭra d izlan imaziɣen d taḍsa d caygan n tɣemriwin yaḍnin. مهرجان هاد السنة نجح بجميع المقاييس ديالو، وكان في المستوى، ونتمنوا إن شاء الله السنوات المقبلة يكون أحسن، ولم لا أنه يرجع مهرجان من المهرجانات الدولية، وتعطى له صبغة دولية إن شاء الله الرحمن الرحيم، وتنطلبوا من المسؤولين على الصعيد الوطني يعطوا واحد الالتفاتة لهذه المنطقة اللي هي منطقة أصبحت الآن تكتسي طابع سياحي 100 في 100. Amkinni iga ugdud-ad lemsibt iḥlan, g mi ittusemɣar ccar d ineɣmasen ixeddmen g iger n liɛlam amaziɣ d waɛrab. Ineɣmasen nna itturaren ddur axatar g ussiweḍ n ineɣmisen n tmizar n umaḍal i umezduɣ jaj n taddart-nnes. D usemɣer-ad iga tamatart iḥlan, isseḍhiren taɣḍeft ittwucan i ineɣmasen n tmazirt-nnex. La snimmirex cigan i tmesmunt n Uẓru n tneflit xef yiḍ n usemɣer nna yettyan. Asemɣer-ad ur idd ɣas winu waha, maca win kuc, kullu inabdaden ixeddmen i lqanat n tmaziɣt. Lmubadara-yad nɣ tamazzalt-ad iddan ad ittyarin s tirra n wureɣ g umezruy-inu. كنشكر مدينة أزرو، والأخص المجلس البلدي اللي كرم ولدي بمناسبة المهرجان ديال أزرو. كنتمنى لهم التوفيق. Ad nawi-d mas inabdaden ibeddin xef usseɣim n ugdud n itgel, nna ittusfan ass n 28 ar 31 ɣuct, la twekkaden mas izri s wen iẓiln, yiweḍ ɣer iwettas-nnes zig-s itturajan. S wass-nnaṭ ad yili ikemmel rebɛa d iseggasen g leɛmer-nnes, al imal d-iddan. Aneɣmis aneggaru niwi-t-id zeg tɣemriwin n Marrayt, g d-niwi yun reportage zeg lebḥer n Sɛidiya, igan ict n temnaḍt n Marrayt nna tɛeccaqen imeɣrabin d iberraniyen, la ɣer-s teddun zeg mani tasga, ḥma ad fewjen, sgunfan, ssaran, zrin lweqt iɣudan. Ad nisin ugar d Kawtar Azirar. Rebḥar d playa n Sɛidiya zi rebḥurat yeǧǧan itwassen s waṭṭas di Lmeɣrib, mamec itwassen s tiriwt-nnes d ijdi-nnes iṣebḥen, u itwassen s tmesrayin ixef itbedda usari deg umcan-a, itmeqquddan ak tin yeǧǧan di ddunect, u itjarra-d imeɣrabiyin d imsariten n barra deg unebdu, mani sɛeddun azyen n fi-nsen ad ittafen rraḥt-nsen. Zi Arremḍan, zi rɛid ar d awru, tuɣawan trijiman-aya tɛemmar s waṭṭas Sɛidiya. Imeɣrabiyin n daxel usin-d tbark Llah zi Leɛyun, Ṭanja, zi Kaẓa, zi Arbaṭ, imeɣrabiyin i d-yudfen aseggas-a zeɛma ufin rraḥt-nsen di Sɛidiya. Rreqwam-a amaynut n Sɛidiya itwaggen ɣer uneggaru-ya yuca ajjat i usiru n usari di temnaḍt-a. Min itejjan rfundat ččurant, mamec i ccwan imucan n yissen, lmuxayyamat d tudrin n waḥḥeb. Nec d lmudir n lmuxayyam, wa n ttarix 16 iseggusa, ɛemmas tuɣa wa iccur, tbark Llah, am rebḥar n Sɛidiya, d inujiwen qaɛ i d-yusin. Deg uyur n ɣuct, iǧǧa beḥra yeffeɣ 8000 n imsariten i d-yusin zi tendam timeɣrabiyin ɣer Sɛidiya, s tmaniwt n imsariten i d-yusin zi tmura n barra, i d-yusin di tɣerruba-nsen x ubrid n lmuyy n tendint. S lebḥer n Sɛidiya nili niweḍ ɣer tingira n ineɣmisen n tadeggwat-ad, la kun sektiɣ mas ɣer ca lweqt idrusen teddam ad tḍfurem lḥala n unezwu g tmazirt-nnex d Muḥemmed Lyusfi. Nuǧǧa-kun g lman d lehna, ar askka s Rebbi.